ใจมันก็จดจ่อขนาดเลยนะครับ ผักไม้หลังบ้านนี่แทบจะบ่มีกินแล้ว เงินเดือนของเฮามันจะออกสักทีเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาจัดเมนูลำๆ กันก่อนเลยนะครับ เมนูสิ้นเดือนก็ประมาณนี้นะครับเนาะ เก็บผักเก็บไม้หลังบ้านเหมือนเดิม ประหยัดใบประหยัดบอนเนาะ พ่อแม่พี่น้องจะว่านะครับ จะสิ้นเดือนนะครับ เงินติดเนี่ยติดตัวมี 400 เองแล้วเนาะ อยากจะได้นะครับเนาะ แก้ปัญหากับเก็บผักเก็บไม้หลังบ้านนี่แหละครับเนาะ ว่าแม่ผมส่งป๋ามาฮื้อวันนั้นนะครับ อยู่ในตู้เย็นเหลือถุงหนึ่งพอดีเลย ก็อดๆ อยากๆ หน้อยๆ เนาะ ก็ปลูกบอนไว้หลังบ้านนี่นะ มันก็ประหยัดแต๊ๆ นะครับ บ่มีสตงสตังค์นี่นะ มันก็พอแพ้ๆ ได้อยู่นะครับเนาะ เก็บผักเก็บไม้หลังบ้านแบบนี้ จากเก็บก้านบอนได้ที่เรียบร้อยแล้ว มาเก็บก้อมก้อส้มต่อเลยนะครับ ส้มนี่นะ แกงส้มป๋าแบบนี้อย่างเหมาะอย่างลำเลยนะครับ เมนูนี่ก็แกงก้านบอนใส่ป๋าบอกไข่ บอกเลยว่าอย่างเหมาะ มะกรูดใส่แหมกำนี่นะ บอกเลยว่าหอมโซะอย่างลำแต๊ๆ เลยนะครับ เก็บผักเก็บไม้ได้หลายๆ อย่างเรียบร้อยแล้ว เข้าห้องครัวกันก่อนเลย ไปหลายๆ อย่างที่เก็บมาก็ได้ครบเลยนะครับ ป๋าบอกไข่นะ ผมก็แช่ละลายน้ำแข็งไว้ก่อนหน้าเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็มาลืบเปลือกบอนแบบนี้กันก่อนเลยนะครับ คือบอนนะครับเนาะ บอนหวานนะครับ บ่แม่นตูนนะครับ ว่าบอนหวานนี่นะ ยะบ่จ้างนี่มันก็คันเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็กินแทบบ่ได้เลย บอนนี่นะ อยากจะได้บ่ฮื้อคันนะครับ ผมก็ได้สูตรสาวแม่มันนะครับ เอาไปลวกกันก่อน มาแกงนะ บอกเลยว่าบ่มีการคันเลยนะครับ รับคนคออ่อนมันจะชอบคันนะครับเนาะ ส่วนตัวผมนี่นะก็บ่เป็นหยังครับ บ่ลวกก็บ่เป็นหยัง หลังจากซอยจากหั่นบอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาล้างความสะอาดอย่างน้อยหนึ่งนะครับ นี่นะจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าจับเจอนะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะคันมือเลยนะครับ แต่ก่อนนี่นะ ผมก็ยวบเลยนะครับ บอกเลยว่าคันมือขนาดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะเอาบอนมาลวกกันก่อนเลยนะครับ ลวกเอาน้ำคันมันออกกันก่อน ว่าสาวแม่มีนะเป็นคน คออ่อนนะครับ กินนิดกินหน่อยเขาก็จะคันคอเนาะ เรียกให้ผมเอามาลวกกันก่อน สูตรเอาบอนมาลวกแบบนี้บอกเลยว่าได้ผล 88 เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จากเอาบอนไปลวกเรียบร้อย สะเด็ดน้ำไว้กันก่อน จากนั้นเราจะมาล้างก้อมก้อส้มกันก่อนเลยนะครับ เอาส้มนี่นะ มันจะบ่เหมือนกับผักอีตู่นะครับ กว่ากันนะครับเนาะ จากนั้นก็มาตำพริกแกงกันก่อนว่ามีอะหยังบ่ใจ้ มีตะไคร้ หอมขาว หอมแดง ก็มีพริกแค่นั้นนะครับ ผมจะยวบผงขมิ้นลงไปอย่างน้อยหนึ่ง ตามด้วยป๋าฮ้า ส้มนี่นะ มันต้องออกเหลืองๆ แบบนี้ ถึงมันจะเหมาะ ถึงมันจะลำนะครับ ผมชอบขนาดครับ เวลาแกงแบบนี้ เดือดตักน้ำพริกแกงลงไป เอามาปรุงรสชาติตามใจชอบกันก่อนเลยครับ ว่ามีหยังบ่ใจ้ เกลือ ชูรส รสดี สามสหายของเฮาเหมือนเดิม ใส่เครื่องปรุงลงไปเรียบร้อย ตักป๋าบอกไข่ของเฮาลงไปเลยนะครับ จากนั้นน้ำเริ่มเดือด มาตักปกตั้งฟองออกกันก่อน หลังจากนั้นจะใส่บอนที่เฮาลวกตะกี้ลงไปเลยนะครับ เรียกว่าเมนูนี่นะ อย่างเด็ด อย่างเหมาะ หอมโซะ พ่อแม่พี่น้องก็ลองยะผ่อเด้อ เมนูนี่นะ คือก้านบอนนะครับ บ่แม่นก้านตูน รอบหนึ่งนะครับเนาะ มีพ่อแม่พี่น้องชอบมาแซวนะครับ ว่ามันเป็นก้านตูนครับ บ่แม่นก้านบอน ขนาดนี้ผมก็ดูออกอยู่นะครับเนาะ จากนั้นจะใส่ก้อมก้อส้มลงไป บอกเลยว่าอย่างหอมนะครับ ใส่ก้อมก้อส้มลงไป ตบท้ายด้วยส้มมะกรูดนะครับ ถ้าใครบ่มีส้มมะกรูดนี่นะ นำไปใส่ส้มป่อยนะครับ ส้มป่อยก็ลำเหมือนกัน ส้มป่อยแถวนี้มีก็มันบ่มีนะครับ ผมก็เลยใส่ส้มมะกรูดลงไป เรียกว่าเมนูนี่นะ อย่างเหมาะอย่างลำแต๊ๆ เลยนะครับ ไข่นี่นะ เป็นชุดสุดท้ายนะครับ บ่มีแล้วนะครับ หมดแล้ว แต่ปีหน้าแหมรอบหนึ่งครับ ป๋าบอกไข่นี่นะ ป๋ามานักๆ นี่แม่ผมจะสต็อกใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ดูแบบนี้แกจะส่งมาให้กินนะครับเนาะ นี่นะ หมดแล้วนะครับเนาะ หมดแต๊ๆ ละ ป๋าบอกไข่ใส่ก้านบอนแบบนี้อย่างฟินแต๊ๆ เลยนะครับเนาะ เมนูแกงก้านบอนนี่นะ ผมกินตั้งแต่ เป็นละอ่อนเลยนะครับ ป้าหลวงผมชอบยะให้กิน ใส่ปลาดุกแกง ใส่ปลากดนี่นะ อย่างเหมาะอย่างเข้ากันแต๊ๆ เลยนะครับ เมนูบ้านๆ เมนูเมืองๆ แบบนี้ พ่อแม่พี่น้องอยากก็ครับเนาะ ก็ลองจัดเลยนะครับเนาะ มีป๋าบอกไข่นะ จัดเป็นปลาดุกปลากดได้หมดนะครับ ก้านบอนนี่นะ เวลาจะยะนี่นะ ต้องเอาไปลวกกันก่อน ยะบ่จ้างนี่ต้องเอาไปลวกเลย แนะนำให้ไปลวกเลยนะครับ บ่อั้นคันคอแน่นอน ก่อนแม่ผมก็แกงบุกฮื้อกินนะครับเนาะ ผมไปลักไปชิมนี่นะ แต่ เกือบไห้เลยครับเนาะ คันได้จะได้มันก็ครับ บุกยังบ่สุกแต๊เลยนะ ลักไปลักชิมนะครับเนาะ เป็นจะได้กับมันคันคอ มันถึงเจ็บ มันถึงคันเลยนะครับ มันคันแบบนั้นมันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับ ซื้อน้ำโค้กมาอมนะครับเนาะ โค้กให้มันกัดๆ ในปากเฮานะครับ มันหายแต๊ๆ นะครับ